Yanj nihánj me yanj cartá quiꞌyaj síí cuꞌna̱j Pabló caꞌnéé soꞌ rihaan yuvii̱ noco̱ꞌ man Cristó ya̱nj chumanꞌ cuꞌna̱j Corinto, capítulo 13, versículo 1 nda̱a 8. Dan me se caꞌve̱e se caꞌmi̱j xnaꞌánj aꞌmii yuvii̱ do̱ꞌ, caꞌve̱e se caꞌmi̱j xnaꞌánj aꞌmii se‑mo̱zó Diose̱ do̱ꞌ, tza̱j ne̱ sese ne ꞌe̱e̱ rá ꞌu̱nj tuvíꞌ ꞌu̱nj, ne̱ se̱ guun niha̱ꞌ rá yuvii̱ cuno̱ yuvii̱ nana̱ caꞌmi̱j maꞌ. Ma̱an se tuꞌva suun ma̱ꞌánj cata̱j nij yuvii̱, ne̱ ase uun ga̱a tiin agaꞌ do̱ꞌ, ase uun ga̱a nó agaꞌ do̱ꞌ, taꞌnga̱ꞌ da̱nj vaa se‑na̱na̱j cata̱j yuvii̱ na̱nj á. Caꞌve̱e se veꞌé ndoꞌo natáꞌ ꞌu̱nj nana̱ rqué Diose̱ manj do̱ꞌ, caꞌve̱e se neꞌén ꞌu̱nj nu̱ꞌ nana̱ tihaa̱n Diose̱ rihaan yuvii̱ do̱ꞌ, caꞌve̱e se sa̱ꞌ uxrá avii naꞌ do̱ꞌ, cheꞌé se cuchuma̱n uxrá raj rihaan Diose̱ do̱ꞌ, caꞌve̱e se guun nucuáj natuna̱j rej coꞌo̱ quij xca̱a̱n, cheꞌé se cuchuma̱n uxrá raj rihaan Diose̱ do̱ꞌ, tza̱j ne̱ sese ne ꞌe̱e̱ raj tuvíj, ne̱ taj se uun ga̱a̱ maꞌ. Caꞌve̱e se rque̱ ꞌu̱nj cunuda̱nj siꞌyáj rihaan nij síí nique̱ do̱ꞌ, caꞌve̱e se rque̱ ꞌu̱nj nda̱a nee̱ man ma̱ꞌánj do̱ꞌ, tza̱j ne̱ sese ne ꞌe̱e̱ raj man síí nique̱, ne̱ se̱ cavii sa̱ꞌ ꞌu̱nj ta̱j xa̱ꞌ nimán maꞌ. Ne raꞌya̱a̱n rá síí ꞌe̱e̱ rá man tuviꞌ quiꞌyaj soꞌ sayuun man tuviꞌ soꞌ maꞌ. Tza̱j ne̱ vaa ina̱nj nimán soꞌ, ne̱ ꞌe̱e̱ rá soꞌ man tuviꞌ soꞌ, ne̱ ina̱nj veꞌé ꞌyaj soꞌ rihaan tuviꞌ soꞌ a. Ne uun xco̱j ruva̱a̱ rá síí ꞌe̱e̱ rá man tuviꞌ niꞌya̱j soꞌ tuviꞌ soꞌ maꞌ. Ne aꞌmii xta̱ꞌ soꞌ maꞌ. ꞌO̱ se nica̱ꞌ vaa nimán soꞌ a. Síí ꞌe̱e̱ rá man tuviꞌ roꞌ, ina̱nj veꞌé ꞌyaj soꞌ rihaan tuviꞌ soꞌ, ne̱ ne aráyaꞌa̱nj soꞌ ina̱nj maꞌa̱n soꞌ maꞌ. ꞌO̱ se aráyaꞌa̱nj soꞌ tuviꞌ soꞌ a. Ne raꞌya̱a̱n rá soꞌ caxri̱i̱ vaa soꞌ maꞌ. Ne nuû rá soꞌ sayuun quiꞌyaj yuvii̱ man soꞌ ga̱a rque̱ maꞌ. Nuveé si̱j niha̱ꞌ rá neꞌen man yuvii̱ ꞌyaj cacunꞌ me soꞌ maꞌ. Tza̱j ne̱ niha̱ꞌ rá soꞌ neꞌen soꞌ se vaa uno yuvii̱ nana̱ ya̱ a. Guun nucua̱j soꞌ ranꞌ soꞌ na̱nj guun sayuun, ne̱ ne tanáj maꞌa̱n soꞌ man tinúú soꞌ maꞌ. ꞌO̱ se yoꞌo̱ amán rá soꞌ uno soꞌ cunuda̱nj nana̱ sa̱ꞌ, ne̱ yoꞌo̱ neꞌen soꞌ se vaa ina̱nj sa̱ꞌ uxrá cavi̱i̱ níꞌ ga̱ tuviꞌ a. Ne̱ ina̱nj da̱nj vaa rá síí ꞌe̱e̱ rá man tuviꞌ. Xa̱ꞌ suun ꞌe̱e̱ rá tuviꞌ, tza̱j ne̱ yoꞌo̱ ga̱a̱ yoꞌ nu̱ꞌ cavii nu̱ꞌ caꞌanj ei. Cuano̱ nihánj me se ma̱n síí nataꞌ nana̱ rqué Diose̱ rihaan nij soꞌ, tza̱j ne̱ vaa güii caꞌne̱ꞌ rá nij soꞌ ga̱ suun yoꞌ ei. Ne̱ cuano̱ nihánj me se ma̱n yuvii̱ aꞌmii xnaꞌánj naca̱, xnaꞌánj ne neꞌen maꞌa̱n yuvii̱, tza̱j ne̱ vaa güii caꞌne̱ꞌ rá nij soꞌ ga̱ suun aꞌmii xnaꞌánj yoꞌ a. Ne̱ cuano̱ nihánj me se ma̱n síí avii ndoꞌo rá ꞌyaj Nimán Diose̱, tza̱j ne̱ vaa güii se̱ go̱ꞌ nij soꞌ doj nana̱ rihaan yuvii̱ a̱ maꞌ. Nihánj me Efesios capítulo 5, versículo 22 nda̱a 33. Dan me se veꞌé quiꞌya̱j nij chana̱ nda̱a vaa me rá nica̱ noꞌ á. Dan me se nda̱a se uun rá níꞌ niꞌya̱j níꞌ man Síí ꞌNi̱caj Raꞌa man níꞌ roꞌ, da̱nj gu̱un rá chana̱ niꞌya̱j chana̱ nica̱ noꞌ á. Dan me se Jesucristó me síí quiꞌyaj cavii sa̱ꞌ níꞌ si̱j noco̱ꞌ man soꞌ rihaan sayuun, ne̱ guun chij soꞌ rihaan níꞌ, ne̱ cheꞌé dan nda̱a se uun rá níꞌ niꞌya̱j níꞌ man soꞌ roꞌ, da̱nj ina̱nj gu̱un rá chana̱ niꞌya̱j noꞌ man nica̱ noꞌ á. Ne̱ ase vaa uno taranꞌ níꞌ si̱j noco̱ꞌ man Jesucristó rihaan Jesucristó roꞌ, taꞌnga̱ꞌ da̱nj quiꞌya̱j nij chana̱ cuno̱ noꞌ nana̱ sa̱ꞌ aꞌmii nica̱ noꞌ rihaan noꞌ á. Ne̱ nij snóꞌo roꞌ, me se ga̱a̱ ꞌe̱e̱ uxrá rá nij soꞌ man nica̱ nij soꞌ á. Dan me se ase vaa ꞌe̱e̱ rá Jesucristó man taranꞌ níꞌ si̱j noco̱ꞌ man soꞌ roꞌ, da̱nj ga̱a̱ ꞌe̱e̱ rá nij snóꞌo man nica̱ nij soꞌ na̱nj ado̱nj. Neꞌen soj se vaa caꞌnéé nimán Jesucristó caviꞌ soꞌ cheꞌé níꞌ si̱j noco̱ꞌ man soꞌ, cheꞌé se me rá soꞌ cata̱ꞌ ne níꞌ, ne̱ naruvi̱ꞌ nimán níꞌ, ne̱ cacunꞌ táá xráá níꞌ, ne̱ cuno̱ níꞌ se‑na̱na̱ Diose̱, ne̱ cunu̱u sa̱ꞌ níꞌ rihaan Diose̱, rá Jesucristó a. Da̱nj me rá Jesucristó quiꞌya̱j soꞌ cheꞌé taranꞌ níꞌ si̱j noco̱ꞌ man soꞌ a. Da̱j síj ga̱a ne̱ vaa güii cachro̱n soꞌ man níꞌ si̱j noco̱ꞌ man soꞌ rihaan maꞌa̱n soꞌ, ne̱ veꞌé uxrá ga̱a̱ níꞌ rihaan soꞌ, ne̱ a̱ ꞌó cacunꞌ a̱ ꞌó se niꞌ do̱ꞌ se̱ quitáá xráá níꞌ a̱ maꞌ. Ma̱an se ase vaa sa̱ꞌ Diose̱ roꞌ, da̱nj ga̱a̱ sa̱ꞌ taranꞌ níꞌ a. Dan me se ase vaa ꞌyaj Jesucristó cheꞌé níꞌ si̱j noco̱ꞌ man soꞌ roꞌ, da̱nj quiꞌya̱j uún nij snóꞌo cheꞌé nica̱ snóꞌo, ne̱ ase vaa aráyaꞌa̱nj snóꞌo man nee̱ man maꞌa̱n soꞌ roꞌ, da̱nj ga̱a̱ cara̱yaꞌa̱nj soꞌ man nica̱ soꞌ a. Dan me se ase vaa nee̱ man maꞌa̱n níꞌ roꞌ, da̱nj vaa chana̱ nica̱ níꞌ rihaan níꞌ, ne̱ cheꞌé dan me se aráyaꞌa̱nj snóꞌo man nica̱ snóꞌo, ne̱ síí aráyaꞌa̱nj man maꞌa̱n me uún soꞌ na̱nj chugua̱nj. Ne̱ a̱ ꞌó yuvii̱ se̱ quiꞌyaj chiꞌi̱i̱ man nee̱ man maꞌa̱n maꞌ. Tana̱nj sese naꞌaan rque níꞌ, ne̱ rii níꞌ se cha̱ níꞌ, ne̱ aráyaꞌa̱nj uxrá níꞌ man nee̱ man níꞌ na̱nj ado̱nj. Dan me se ase vaa ꞌyaj Jesucristó, aráyaꞌa̱nj Jesucristó man taranꞌ níꞌ si̱j noco̱ꞌ man soꞌ roꞌ, da̱nj ina̱nj ꞌyaj uún níꞌ aráyaꞌa̱nj uxrá níꞌ man nee̱ man níꞌ. Dan me se ase vaa nee̱ man maꞌa̱n Jesucristó roꞌ, da̱nj vaa taranꞌ níꞌ si̱j noco̱ꞌ man soꞌ rihaan soꞌ na̱nj ado̱nj. Ne̱ nihánj me nana̱ no̱ rihaan Danj Diose̱ a. Cheꞌé dan tana̱j snóꞌo man rej soꞌ man nii soꞌ, ne̱ veꞌé naca̱j snóꞌo man chana̱ nica̱ soꞌ, ne̱ ase vaa o̱rúnꞌ yuvii̱ roꞌ, da̱nj ga̱a̱ ro̱j soꞌ, taj Danj Diose̱ a. Nana̱ noco̱o me nana̱ nihánj, nana̱ tihaa̱n naca̱ Diose̱ rihaan níꞌ, ne̱ aꞌmii nana̱ nihánj cheꞌé Jesucristó do̱ꞌ, cheꞌé taranꞌ níꞌ si̱j noco̱ꞌ man soꞌ do̱ꞌ na̱nj ado̱nj. Dan me se sese snóꞌo me soꞌ, ne̱ no̱ xcúún soꞌ ga̱a̱ ꞌe̱e̱ rá soꞌ man nica̱ soꞌ, ne̱ ase vaa aráyaꞌa̱nj soꞌ man maꞌa̱n soꞌ roꞌ, da̱nj ga̱a̱ cara̱yaꞌa̱nj soꞌ man nica̱ soꞌ a. Ne̱ chana̱ roꞌ, no̱ xcúún chana̱ cara̱a̱ cochro̱j chana̱ rihaan nica̱ chana̱ ei.